Ngayong araw, pumunta kami ng Kastuli para mamaril ng mga isda. Kunwari, Soy, e mi balung piyesta keni. O reng abe ku, o, mimisip na la kung nokarin ke makipangan. Antimanu, Soy, o, atin na keng buena manu. Dana, Gloria ya pa mu, masamang pangitain. Sunod-sunod no kanini. O ini naman, Soy, bulig ya. Yaman na yatang pesa kanini, tsaka medyang kinsing repolyo. Ngayon, mamimingwit naman kami kasama si Konsehal Ran S. Ginto. Konsehal ya ing abe mi, Soy. Subscribe ya YouTube, Soy. Yaku, makasubscribe na ku. Ngayon, nandito naman kami sa Villa Sakulan. Yaman mag-swimming, Soy, o. Alang entrance fee. Pwede ka pang manasan. O reng abe ku, Soy, o, kabisi dang mangabit panapan. Deng mu ku, e da ku papansinan. Naglakad pa kami at humanap ng magandang pwesto kung saan maraming mga isda. O ren, Soy, o, makapwesto na la bala, tatakla la mu, ne? Meron ka bala, ne? O, pare, ha? O! Dagul na. Dagul na. Lapit, e. Sa tingin mo, Gloria yata. Kaya, o. Saya me, ne, Soy? Ito na po yung mga nakukuha namin. At natupad na nga ang nasa hula. Gloria la ngan, ne, Soy? O, nako. Kuha ku na kasi teknik, e. Tula nang pareng Gigo. Iya kasing lucky charm ya, e. Sunod-sunod la pin, Soy, o. Makakayamalan, yaman mamadwas, ne, Soy? Bandang tauli tuloy, ala nang manikwa. Matula kasi, e. Umalis na kami at eto pala yung mga nakuha namin. Babota na lang nasi, Soy. Malyari na la kanyan, Soy. Kalatastas pa mu, Soy. Lawen taya pa ing ulang nikwa nang bapa. Dagul, Bap. Potang agisan me, sigurado ing 200 over 120 keng BP, Bap. At ngayon, papunta na kami sa next destination namin. Migpakaranup ke pa para dakal ke apangan babi, Soy. Mumuna, siyempre, kailangan maramarine ke pa, Soy. Igulut ya kanini mikibandi, Soy, pamulsa mi no reng Shanghai. Pendaklot nang insan ku ing chicharong kawali, o. Hi, uy, tapa, uy, tapa. Konsehal, pangapangan yu pu, gawan ye ing love you. Minasenso ing palabunutan nang koyo, dati guguyud ne mu, ngeni makatricycle ne. Nanu, mangan tana naman, Soy. Kapapangan yu pa mu, e. Bala e kayu kakabsi. Ito po yung mga salad. Makakaranup malbe ne, Soy. Penye maldargul ina, saguli, megisan. Inipat na ke na naman aliwang bale, Soy. Malaut-laut ing baleng puntalan mi. Mamaylapin ke pa kanini. Karatang na, Soy, mangan ke na naman. Magtaka la kekami ren mikibale, Soy. Ot mu kanu pane mung ulam kakanan mi, ot e ke kanu magnasi. Bala kanu foreigner kami. E da balu, Soy, lupa ke mung foreigner talaga. E pa migalo ing pamangan, Soy, o. Na e pa mangan karen tegawan. Shoutout po kang pareng Jose. Salamat po keng pa-ice tea. King susunod na piyesta ulit.